โมงกับ 5 นาที ท่านผู้ฟังกำลังฮับฟังรายการสาระธรรมยามแลง ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากตางเจริญ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ อยู่ เป๋นกู้เป๋นก๋ำลังใจ๋ญาติโยมต้านตังหลายแถมชั่วโมงสุดท้าย วันพูกนี้เป๋นวันพระวันศีล เป๋นวันเดือน 12 เหนือ ออก 8 ค่ำ แล้วก็เป๋นศีลสุดท้ายป๋ายเดือนสิงหาคมตวย วันพูกนี้เป๋นวัน ปุ๊ด แล้วศีลต่อไปเป๋นวันเดือน 12 เป็ง ก็เป๋นวันเป็งปุ๊ดพอดี ญาติโยมจะทำบุญตานขันข้าวหื้อป้อแม่บุพการีญาติปี้น้องก็ทยอยตานไป เปิ้นก็ตานกั๋นตั้งแต่เดือน 12 ออกค่ำมาแล้ว ดี ญาติโยมจะทำบุญตานขันข้าวหื้อป้อแม่บุพการีญาติปี้น้องก็ทยอยตานไป เปิ้นก็ตานกั๋นตั้งแต่เดือน 12 ออกค่ำมาแล้ว แล้วก็ตานไป บ่เกยทำหื้อนักต่อสู้ ได้พ่ายแพ้ไปได้ เพราะว่านักต่อสู้ตี้แต๊จริง แม้จะล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า เปิ้นก็เอาความพ่ายแพ้ความล้มเหลวนั้นมาเป๋นบทเรียน มาเป๋นครู มีก๋ำลังใจ๋ฮึดสู้ จ๋นกว่าจะประสบกับชัยชนะ เหมือนละอ่อนฝึกขี่รถถีบอะ โอ้ ปู้นอะ ญาติโยม หัวเข่าเถิกพ่อง แขนโก๊นพ่อง ต้าวพ่อง รถถีบโก้นเข้าใส่ปู้นอะ ห้องเหมืองปู้นอะ ญาติโยม ในตี้สุดก็ฝึกจ๋นคล่อง ก็ถีบรถได้ ไปเถิงจุดหมายไปอย่างสบาย ผู้ปฏิบัติธรรมก็อย่างเดียวกั๋น ญาติโยมตังหลายตี้ปฏิบัติผ่านมา บางต้านอาจจะยังบ่สมหวัง บางต้านปฏิบัติไปเกิดความท้อแท้ เฮาปฏิบัติไป เฮาก็บ่ได้ฮู้ บ่ได้หันอะหยัง บ่พัฒนาอะหยังดีขึ้น ก็จะไปฟั่งละ ก็หื้อสวมหัวใจ๋ของนักต่อสู้ เป๋นผู้ตี้บ่พ่ายแพ้ ความบ่สมหวัง จะอยู่กับเฮาได้บ่เมิน ขะแนมหื้อเฮาหมั่น เฮาเพียร อาตาปี สัมปชาโน สติมา ญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย เฮาเมื่อปฏิบัติไป เฮาก็จะได้ฮู้อนิจจังทุกขังอนัตตา เฮาจะได้ฮู้ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ความพลัดพราก ความสูญเสียนี่กู้กับโลกอยู่แล้ว เป๋นเรื่องปกติธรรมดา ธรรมดาตี้เฮาตังหลายจะต้องได้ปะกู้คนทุกชีวิต บ่ว่าจะเป๋นพระเป๋นโยม แม้กระทั่งผู้อู้อยู่นี่ก็ต๋าม บ่ว่าจะเป๋นละอ่อน เป๋นคนใหญ่ วัยหนุ่ม วัยสาว เป๋นเศรษฐี ยาจก ต่างก็จะต้องได้ปบปะสิ่งหมู่นี้เหมือนกั๋น นั่นคือความพลัดพราก ความสูญเสีย บ่มีใผญาติโยมจะได้เปรียบเสียเปรียบไปตลอดนะ แล้วก็บ่มีใผตี้จะยิ่งใหญ่เกินไปกว่ามรณภัย บ่เพียงแต่บนโลกมนุษย์นี่เต้าอั้น ตี้เฮาจะต้องไปปะกับพญามัจจุราชผู้เป๋นเสนาใหญ่ แม้บรรดาเตวบุตรเตวดา จาวสวรรค์อยู่บนจั๊นฟ้า เปิ้นได้เสวยของทิพย์ หรือว่าพรหมผู้วิเศษตี้เสวยสุขโดยฌานสมาบัติอยู่ในพรหมโลก ล้วนก็จะต้องจุติ คือต๋ายจากจาตินั้นภพนั้นเหมือนกั๋น ก็จะหันมีก้าพระนิพพานในพระพุทธศาสนาเต้าอั้น ตี้จะป๊นจากก๋านเวียนว่ายต๋ายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย ป้อแม่ศรัทธาญาติโยม ต้านสาธุชนคนดีตังหลาย ความพลัดพราก ก็เลยเป๋นสิ่งตี้เฮาจะหลีกเลี่ยงบ่ได้ แต่เป๋นสิ่งตี้เฮาเลือกได้ คือเฮาจะเลือกปฏิบัติแบบไหน เฮาจะพลัดพรากด้วยความมั่นใจ๋ ว่าเฮาได้ทำความดีมาตลอด เฮาได้บำเพ็ญบุญกุศล เฮาได้ปฏิบัติมาเต็มตี้ ปฏิบัติมาอย่างดี อันนี้เฮาไปด้วยความมั่นใจ๋ เพราะว่าเฮาจะมีตี้เปิ้ง ในตางพระพุทธศาสนา เปิ้นได้อธิบายเถิงเรื่องของก๋านพลัดพราก ก๋านสูญเสีย หรือมรณภัย อู้ง่ายคือความต๋ายของคนเฮาเนี่ย มีสามประเภท ต๋ายหลังต๋าย ต๋ายขณะต๋าย แล้วก็ต๋ายก่อนต๋าย เฮาก็เกยได้ยินมาก่อนเหมือนกั๋น ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นจั้งเอามาอู้ เมื่อก่อนน่ะญาติโยม หลวงป้อปัญญานันทภิกขุกา พุทธทาสกา เปิ้นเอามาอู้เหมือนกั๋น ต๋ายหลังต๋าย ต๋ายขณะต๋าย แล้วก็ต๋ายก่อนต๋าย อาตมาก็จะนำมาอธิบายหื้อญาติโยมได้ฟัง โดยย่นย่อในเวลาตี้มีอยู่เนี่ย คงจะปอดีอยู่ ต๋ายหลังต๋ายคืออย่างใด คือขณะต๋ายนั้นบ่มีสติ หรือว่าบ่ฮู้เนื้อฮู้ตั๋วมาก่อน เสียชีวิตกะทันหันเนี่ย กว่าจะฮู้ตั๋วเอง ว่าตั๋วเองเสียชีวิตก็ 3 วัน 7 วันไปปู้น หรือบางทีก็เกินไปกว่านั้น ไปเป๋นสัมภเวสี ล่องลอยไปมา จะเอิ้นจะตั๊กใผก็บ่ฮู้เรื่อง เพราะอยู่คนละภพ อยู่คนละภูมิ ต๋ายขณะต๋ายคือในขณะเสียชีวิตนั้น มีสติสัมปชัญญะฮู้ตั๋วเองตลอดเวลา ว่าขณะบ่าเดี่ยวนี้ตั๋วเองหมดบุญแล้ว หมดอายุแล้ว เมื่อฮู้อย่างอี้ก็ประคับประคองสติระลึกเถิงบุญกุศลต่างๆ ตี้ตั๋วเองได้สั่งสมมา คนตี้จากโลกนี้ลักษณะอย่างเอี้ย มีตี้ไปเป๋นสุคตินะญาติโยม แล้วก็มีตี้ไปแบบทุคติ ถ้าใจ๋ผ่องใสก็สุคติ จะจักนำไปสู่ปรโลก ถ้าใจ๋เศร้าหมองก็ไปทุคติ ประเภทสุดท้ายต๋ายก่อนต๋าย ประเภทนี้ต๋ายก่อนต๋ายคือว่า เกียมตั๋วมาอย่างดี ฝึกซ้อมมาอย่างดี เหมือนทหารตี้เกียมพร้อมอยู่เสมอ บ่ว่าจะเป๋นก๋านสั่งสมอาวุธยุทโธปกรณ์ ฝึกซ้อมรบเป๋นประจ๋ำ เมื่อเถิงคราวจะออกศึกสงคราม ก็ได้รับชัยชนะ ในสมรภูมิชีวิตเฮาก็อย่างเดียวกั๋น เฮาก็จะต้องเกียมพร้อม มีเสบียงเนาะ มีม้าอาชาไนย แล้วก็มีดาบสะหลีกั๋นชัย เสบียงข้าวห่อปาเถยยังคือตาน ม้าอาชาไนยคือศีลเป๋นก๋ำลัง แล้วก็ดาบสะหลีกั๋นชัยคือภาวนา ตี้เป๋นปัญญา เฮาจะสั่งสมบุญกุศลไว้ ทำความดีไว้ต่อเนื่องตลอด จบชีวิตของเฮา เหมือนดังผู้ฮู้ตังหลายตี้เปิ้นฮู้ก๋ำหนดวาระว่าเปิ้นจะละสังขารของเปิ้นเมื่อใด เมื่อมรณภัยมาเถิง มาเถิงก็บ่ได้หวั่นไหวอะหยังอะ เพราะเกียมตั๋วพร้อม อย่างกับพระพุทธเจ้าของเฮานี่ วันมาฆปูจาเนี่ย เป๋นวันปลงอายุเปิ้นลอ แหม 3 เดือนเราจะจากไปละเน่อ 3 เดือนแต๊ มาเถิงวิสาขะ พระองค์ก็ปรินิพพานไป ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าพระองค์สอนหื้อ ภิกษุตังหลายเจริญมรณานุสติอยู่เนืองๆ เปื้อตี้ว่าจะได้บ่ประมาทในชีวิต ขะใจ๋เฮ่งฮีบในก๋านตี้จะบำเพ็ญสมณธรรม พระองค์ทรงถามภิกษุตังหลายว่า ดูก่อนภิกษุตังหลาย มรณานุสติตี้ภิกษุตังหลายเจริญแล้ว ทำหื้อนักแล้ว ย่อมมีผลนัก มีอานิสงส์นัก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป๋นตี้สุด เธอตังหลายเจริญมรณานุสติกั๋นเป๋นประจ๋ำอยู่หรือ ภิกษุรูปแรกกราบทูลพุทธเจ้าว่า ภันเต ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เจริญมรณานุสติเป๋น ประจ๋ำ ข้าพระองค์กึ๊ดอย่างนี้ว่า โอ้ เฮาพึงเป๋นได้อยู่ตลอดวันนึ่ง เฮาพึงน้อมกำสอนพุทธเจ้า เฮาพึงทำกิจหื้อนัก ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เจริญมรณานุสติอย่างนี้พระเจ้าข้า ภิกษุแถมรูปนึ่งกราบทูล ภันเต ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ตั๋วข้าพระองค์เจริญมรณานุสติอย่างนี้หนอ ว่าเฮาพึงเป๋นชั่วขณะตี้บิณฑบาตมื้อนึ่ง เฮามีชีวิตเป๋นอยู่ชั่วขณะบิณฑบาตมื้อนึ่ง เฮาพึงน้อมกำสอนของพุทธเจ้า เฮาพึงกระทำกิจหื้อมาก ภิกษุแถมรูปนึ่งได้กราบทูลว่า ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เจริญมรณานุสติอย่างนี้ว่า โอ้ยหนอ เฮาพึงเป๋นอยู่ชั่วขณะตี้เกี๊ยวกำข้าวได้สี่กำแล้วก็ กลืนกิ๋น เฮาพึงน้อมกำสอนพุทธเจ้า เฮาพึงทำกิจหื้อนัก ภิกษุแถมรูปนึ่งกราบทูลแถมว่า แม้ข้าพระองค์ก็เจริญมรณานุสติอย่างนี้ว่า เราพึงเป๋นอยู่ชั่วขณะตี้เกี๊ยวกำข้าวได้กำเดียว กลืนกิ๋นลงไป เราพึงน้อมกำสอนพุทธเจ้าทำกิจหื้อนัก ภิกษุรูปถัดไปก็กล่าวไปกล่าวไป เมื่อภิกษุแต่ละรูปกราบทูลอย่างนี้แล้ว พระองค์ก็ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุตังหลาย ภิกษุใดย่อมเจริญมรณานุสติอย่างนี้ว่า โอ้ยหนอ เราพึงเป๋นอยู่ได้ตลอดคืนนึ่งวันนึ่ง เราพึงเป๋นได้อยู่ตลอดวันนึ่ง เราพึงเป๋นอยู่ได้ชั่วขณะตี้ ฉันบิณฑบาตมื้อนึ่ง เราพึงเป๋นไปอยู่ได้ด้วยก๋านเกี๊ยวข้าวสี่กำกลืนกิ๋น เราพึงน้อมกำสอนพุทธเจ้า เราพึงทำกิจหื้อนัก ดูก่อนภิกษุตังหลาย เธอเขากล่าวมาอย่างนี้ยังเป๋นผู้ประมาทอยู่เน่อ เจริญมรณานุสติยังประมาทอยู่ ก๋านเจริญมรณานุสติเปื้อความหมดไปสิ้นไปแห่งอาสวะตังหลายยังประมาทอยู่ ส่วนภิกษุตี้เจริญมรณานุสติว่า เราพึงเป๋นอยู่ได้ ชั่วขณะตี้เกี๊ยวกำข้าวได้กำเดียวแล้วกลืนกิ๋น เราพึงเป๋นอยู่ในชั่วขณะตี้ลมหายใจ๋เข้าออก หรือหายใจ๋เข้า หายใจ๋ออก หายใจ๋ออกแล้วหายใจ๋เข้า น้อมกำสอนพุทธเจ้าทำกิจหื้อนัก ดูก่อนภิกษุตังหลาย ภิกษุเหล่านี้เฮากล่าวว่า เป๋นผู้บ่ประมาท ย่อมเจริญมรณานุสติเปื้อความหมดไปเสี้ยงไปแห่งอาสวะตังหลาย ดูก่อนภิกษุตังหลาย เธอตังหลายพึงศึกษาว่า เฮาตังหลายจักเป๋นผู้บ่ประมาท เจริญมรณานุสติ เปื้อความหมดไปเสี้ยงไปแห่งอาสวะกิเลสตังหลาย จากพระดำรัสตี้พระองค์ได้ตรัสเนี่ย ญาติโยม ก็ยังหื้อเฮาฮู้ว่า บางครั้งเฮาเองก็ได้จื้อว่าเป๋นผู้ประมาท หมู่เฮาตังหลายยัง สนุกสนานเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งตี้ไร้สาระ ใผเป๋นอย่างอี้ก็แก้ไขเหีย แก้ไขในต๋อนตี้เฮายังมีจีวิตอยู่เนี่ยเนาะ แก้ไขต๋อนตี้เฮายังแข็งแรง แก้ไขในต๋อนตี้เฮายังจ๋ำอะหยังได้ดีอยู่ หื้อเฮ่งฮีบ ทำความดี สั่งสมบุญบารมีติดตั๋วเฮาไป หื้อได้นักตี้สุด ญาติโยม เปื้อจะแข่งกับเวลาเนี่ย ตี้เหลือน้อยไป ลงไป ลดไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องของก๋านไหว้พระสวดมนต์ ก๋านปฏิบัติธรรม พุทธองค์ทรงเตื๋อนพุทธบริษัทตังหลายเส มอๆ ว่า บ่หื้อประมาทในก๋านทำความเพียร หลังจากตี้หื้อโอวาทแล้ว พระองค์ก็ทรงแนะนำว่า ดูก่อนภิกษุตังหลาย โน่นโคนไม้ โน่นเรือนว่าง โน่นลอมฟาง เธอตังหลายจงประกอบความเพียร อย่าได้ประมาท อย่าต้องเป๋นผู้เดือดร้อนฮ้อนใจ๋ในภายหลัง ดังนั้น หื้อเฮาตังหลายหมั่นฝึกหมั่นปฏิบัติ นะ ญาติโยม หื้อเฮาตั้งใจ๋ปฏิบัติไปเรื่อยๆ กู้จีวิตตี้เกิดมา ล้วนแสวงหาความสุขตวยกั๋นตึงหมดอะ เพราะพื้นฐานของกู้จีวิต ตั้งอยู่บนความตุ๊กข์ ตึงตุ๊กข์ประจ๋ำ ตุ๊กข์จร นะ ตี้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกั๋นมา ทำหื้อเฮาจะต้องได้ปะได้ปบ แต่ละคนต่างก็มีวิธีตี้จะบำบัดตุ๊กข์ สร้างสุขหื้อตั๋วเองแตกต่างกั๋นไป พ่องก็ไปกิ๋นเหล้าเมายา สำมะเลเทเมา เที่ยวเตร่สนุกสนาน ถามว่ามันหมดตุ๊กข์ก่อ มันหมดชั่วคราว ซ้ำตุ๊กข์หนักเหลือเก่า มันย้ายตี้บ่ได้ ญาติโยม มันบังไว้บ่ได้เนาะ มันเป๋นความสุขชั่วคราว สุขตี้เกิดจากก๋านผ่อ สุขตี้เกิดจากก๋านฟัง สุขจากก๋านได้ลิ้มรส ได้ กลิ่น ได้สัมผัส บ่เมินบ่นานก็จืดจางห่างไป เปลี่ยนแปลงไป เพราะมันบ่ใจ้สุขตี้แต๊ ย้ายต๋ำแหน่ง ย้ายตี้ นะ ญาติโยม ต๋ำแหน่งความสุขตี้แต๊ จริง อันนั้นก็คือใจ๋ของเฮาตี้น้อมนำเข้าสู่ธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนเฮาเมื่อโดนพญามัจจุราชครอบงำแล้ว เฮาจะยินดีไปหยัง จะมีประโยชน์อะหยัง ศรัทธาญาติโยม กับผลไม้ตี้สุกแล้ว ย่อมเกิดภัยจากก๋านหล่น ฉันใด สัตว์ตังหลายตี้เกิดแล้ว ย่อมมีภัยจากมรณะภัยเป๋นอย่างอี้ตลอด คนเป๋นจ๋ำนวนนัก หันกั๋นเมื่อเจ๊า บ่ายมา ได้ยินข่าวละ ตกแลงมาก็จากกั๋นไป คนตังหลายเป๋นจ๋ำนวนนัก หันกั๋นเวลาเมื่อแลง ตกวันพูกมาเจ๊า ก็บ่หันกั๋นแถมแล้ว เฮาไปฮ่วมงานศพมากี่ศพ เฮาได้ยินข่าวต๋ามโทรทัศน์ ต๋ามวิทยุ ต๋ามสื่อต่างๆ เฮาเจริญมรณานุสติกั๋นก่อ ก๋านได้เจริญมรณานุสตินี่ บ่ใจ้เรื่องของก๋านผ่อโลกในแง่ฮ้าย บางทีกึ๊ดไปก็ทำใจ๋หดหู่เนี่ย มันบ่ใจ้อย่างอั้นนะญาติโยม แต่เป๋นก๋านพิจารณาหันโลกหันจริง ว่าอันนี้เป๋นของจริง ชีวิตต้องดำเนินไปต๋ามความเป๋นจริง ถ้าชีวิตบ่ได้ดำเนินไปต๋ามความเป๋นจริงก็ขอหื้อมีอายุหมื่นปี๋เน่อ อย่างตี้หนังจีนอวยพรหื้อกั๋น มีอายุหมื่นปี๋ หมื่นหมื่นปี๋ เนี่ย ขอหื้อมีอายุ 120 เน่อ อี้เนาะ ใค่ได้ก่อโยม 120 120 แบบว่าไปตี้ไหนได้หามไป นั่งเก้าอี้ก็บ่ได้ นอนหามเตียงไป ก็เดี๋ยวก็รถมาฮับเอาไปอะ 120 แต๊อะ เนาะ อันนี้เฮาจะต้องยอมฮับความจริงข้อนี้ ความจริงข้อนี้ นะ เพียงแต่ว่าเฮาหายใจ๋เข้าแล้ว บ่หายใจ๋ออก ยะ มันบ่ใจ้ยิ่งใหญ่อะหยังโล ญาติโยม ขณะตี้เฮา นอนหลับ เฮาบ่อาจจะฮู้ได้ว่า จะมีโอกาสได้ตื่นมาแถมก่อวันพูกเมื่อเจ๊า วันพูกจะได้หันตะวันก่อ อันนี้เป๋นความจริงโล ตี้เฮาจะต้องพิจารณาบ่อยๆ เพราะว่าหยัง เพราะเปื้อตี้เฮา จะได้บ่ประมาทในก๋านดำเนินชีวิต เมื่อเฮาบ่ประมาทแล้ว เฮาจะสำรวมระวัง เฮาจะเฮ่งฮีบในก๋านตี้จะบำเพ็ญบุญกุศล ทำความดี ชีวิตเฮาจะปลอดภัยในก๋านเดินทางไก๋ ก๋านเดินทางไก๋ใน สังสารวัฏเนี่ย ยาวไก๋ ถ้าเฮาเจริญมรณานุสติ เปิ้นก็มีหลายวิธี ครูบาอาจ๋ารย์วิปัสสนาจ๋ารย์ในสมัยโบราณเปิ้นก็รวบรวมไว้ เจริญมรณานุสติเนี่ย อย่าง สมมุติเนาะ นะ เจริญมรณานุสติ พิจารณาโดยอาก๋ารเหมือนเพชฌฆาตตี้เงื้อดาบขึ้นมา เตรียมรอกำสั่งจากเจ้าหน้าตี้ เนาะ ความต๋ายมาพร้อมกับความเกิด เฮาเกิดออกจากต๊องแม่ อ้องแอ้ อ้องแอ้ เฮาก็มาพร้อมกับความต๋าย คร่าเอาสรรพสัตว์ทุกสิ่งอย่างไปเหมือนดอกเห็ด เห็ดล่ม เห็ดไข่ห่าน ไข่เหลือง เห็ดตี้ผุดขึ้นมา ย่อมเอาดินติดขึ้นมาตวยฉันใด สัตว์ตังหลายตี้เกิดขึ้นมา ต่างก็ปกเอาความพลัดพรากจากกั๋น แล้วก็มรณะภัยติดมาตวย นะ เฮาพิจารณาเถิงมรณะภัยโดยอาก๋ารวิบัติแห่งสมบัติ คือสมบัติตังหลายในโลกเนี้ย ย่อมอยู่ได้กับเฮาชั่วขณะ เนาะ บ่เมินบ่นาน ขึ้นจื้อว่าสมบัติตังหลายก็ล่วงไป บ่มีแล้ว เสื่อมไป หายไป พิจารณาเถิงมรณะภัย เปรียบเทียบกับคนอื่น บ่ว่าใผก็ต๋ามในโลกนี้ นะ ผู้มียศใหญ่ มีฤทธิ์ มีปัญญา เป๋นพระ เป๋นโยม ในตี้สุดก็จะต้องจากโลกนี้ไป นะ พิจารณาเถิงมรณะภัยโดยร่างก๋ายของเฮานี้ เป๋นของสาธารณะแก่สัตว์ตังหลาย ร่างก๋ายของเฮานี้เป๋นตี้อาศัยของเจื้อโรค อย่างเนื้อหนังเฮานี่ ถ้าเฮาบ่ขัดบ่สี เจื้อโรคก็อาศัยอยู่ ขอโต้ษนะโยม ถ้าเฮาไป ต๋ายในแพะในป่า ก็เป๋นอาหารของหนอน เป๋นอาหารของสัตว์ป่า ก็มาแทะมาเล็มมากิ๋น กัดกิ๋น หมู่ตี้อาศัยก็อาศัย หมู่ตี้กิ๋นก็กิ๋น กิ๋นจิ๊น กิ๋นเลือด กิ๋นเนื้อ แคะกระดูก เนี่ย สัตว์ตังหลายก็อาศัยอยู่ เนี่ย ญาติโยมตังหลาย เป๋นตึงโรงพยาบาล เป๋นตึงสุสานของหมู่สัตว์ ร่างก๋ายของเฮานี่เป๋นสาธารณะแก่สัตว์ตังหลาย นะ แล้วแถมหลายชีวิตตี้เฮาผ่อบ่หัน เจื้อโรคบางชนิด เฮาผ่อบ่หัน ต้องใจ๊กล้องส่องเอา เขาก็อาศัยร่างก๋ายของเฮาเนี่ย อาศัยเป๋นพาหนะ อย่างเจื้อโรคโควิดเนี่ย เขาก็อาศัยร่างก๋ายมนุษย์เนี่ยเป๋นพาหนะ อยู่ก้าตั๋วเขา เขาก็อยู่บ่ได้ อาศัยกั๋น บ่อาจจะหลีกเลี่ยงได้นะ ญาติโยม อันเนี่ย ทั้งตี้เป๋นปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอก บางทีก็สัตว์มีพิษ ธาตุตังหลายมีพิษ ไอมีพิษ อุบัติเหตุ อุปมาเหมือนลูกศร เหมือนหอก เหมือนก้อนหินตี้ขว้างซัดไปทิศต่างๆ ก็พุ่งเป้ามาตี้ตั๋วเฮา ฉะนั้นอันตรายแห่งชีวิตตี้มุ่งตรงมาร่างก๋ายเฮาเนี่ย ก็เหมือนถูกจะตากำหนดไว้แล้ว ด้วยบาปบุญเป๋นตั๋วปรุงแต่ง ตั๋วเฮาจะเต๋มใจ๋กา เต๋มใจ๋กา สุดท้ายก็จะต้องยอมฮับ หลีกเลี่ยงบ่ได้ ตั๋วมรณะภัยนี่ อย่างอื่นเฮาปฏิเสธได้นะ บ่เอา เนี่ย ได้กา มรณะภัยมาเถิง ปฏิเสธได้ก่อ พิจารณาเถิงมรณะภัย โดยตี้พิจารณาเถิงว่าอายุเฮานั้นมันบ่ยั่งยืน เพราะชีวิตของสรรพสัตว์ตังหลาย อาศัยลมหายใจ๋เข้าออกเป๋นอยู่อย่างเยียะ ถ้าบ่หายใจ๋ก็ไป แล้วก็ผูกพันอยู่กับอิริยาบถตังสี่ ยืนเดินนั่งนอน จะดำเนินอยู่ได้โดยอิริยาบถใดเกินประมาณก็บ่ได้ นอนเมินก็เป๋นตุ๊กข์ นั่งเมินก็เป๋นตุ๊กข์ เตียวเมินก็เป๋นตุ๊กข์ เนี่ย เป๋นตุ๊กข์ตังนั้น บางทีเฮา โอ้ ใค่นอนวะเนี่ย นอนวันค่ำก็ก้าย ใค่นั่งบ่ได้ บ่ได้ นั่งบ่ได้ก็ก้าย โยมยังผ่อเปิ้นนอนโฮงยา ก้ายขนาด ถามว่าใค่นอน ใค่นอน นอนวันค่ำก็ก้าย ยืน ยืนวันค่ำก็ก้าย ยืนเมินล้ำไป เตียวเมินล้ำไป บ่ได้หยุดได้พัก อายุสังขารก็เสื่อมลงไป แล้วก็ยังผูกพันกับความฮ้อนความเย็น สภาพดินฟ้าอากาศ เย็นล้ำไปก็เมื่อยก็ไข้ ฮ้อนล้ำไปก็บ่สบาย ฮ้อนก็เดือดร้อน หนาวก็ลำบาก โอ้ อนิจจาสังขาร ทนอยู่บ่ได้เนาะ เลิ็กไปกว่านั้นก็ยังผูกพันกับมหาภูตรูป รูปตังสี่ มหาภูตะ ดินน้ำลมไฟนี่ ธาตุใดเบาก็ทำหื้อในร่างกายเฮาแปรปรวนไป มันบ่สมดุลกั๋นหรอก หนักไปตังนั้นน้อยก็เถิงแก่ชีวิตได้เหมือนกั๋น ธาตุแปรปรวนในร่างกาย บ่าเต้าแต่นั้นก็ยังผูกพันกับอาหาร บ่ได้กิ๋นก็เป๋นตุ๊กข์ บ่ได้กิ๋นก็บ่มีแฮง กิ๋นนักก็ลำบาก เนี่ย ชีวิตเนาะ สังขารน่ะเนาะ พิจารณาเถิงมรณะภัย เอาข้อตี้ว่าบ่มีนิมิตหมาย เพราะมีก๋ำหนดว่า เฮาจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เถิงเมื่อใด ก๋างวสาเขาก็ไป เนี่ย เพราะบางคนนี่ญาติโยม ต๋ายต๋อนอยู่ในครรภ์ก็มี ต๋อนเป๋นเด็กน้อยก็มี ต๋อนหนุ่มต๋อนสาวก็มี ต๋อนเฒ่าต๋อนแก่ จะต๋ายด้วยโรคอะหยังก็จ้างเต๊อะ ป่วยต๋าย อุบัติเหตุต๋าย ต๋ายเมื่อเจ๊า ต๋ายเมื่อตอน ต๋ายเมื่อแลง ก็บ่อาจจะฮู้ได้ แป๋งบ้านหลังจัดใหญ่ ไปต๋ายโฮงยาปู้นเนี่ย ต๋ายในบ้าน ต๋ายนอกบ้าน บนบกในน้ำ บ่มีนิมิตหมายอะหยังล่วงหน้าได้ ปี๋สองปี๋ก่อน ญาติโยมได้ยินข่าว เจ้าสัวเมืองไทย ซื้อเครื่องบินปลอดภัยตี้สุดเลยอะ ลำ 200 ล้านก่อเนาะ เครื่องบินตกไปอะ ก็ไปเหมือนกั๋น เนี่ย ญาติโยมบ่มีนิมิตหมายเนาะ แล้วก็พิจารณามรณะภัยว่าชีวิตเป๋นของน้อย ชีวิตของมนุษย์ตังหลายนี่ มีเวลาอยู่ในโลกนี้อย่างจ๋ำกัด สั้นจ๋นน่าใจ๋หาย เพราะอายุโดยเฉลี่ยของคนเฮาบ่าเดี่ยวนี้นะ ก็ 70 80 90 เนี่ยก็บ่ใค่มีอี้นะ ถ้าเฮามาเทียบกับอายุของมนุษย์บางยุค 10,000 ปี๋พ่อง 80,000 ปี๋พ่องเนี่ย ก็เป๋นช่วงอายุตี้แตกต่างกั๋น ปัจจุบันใผมีอายุเกิน 100 ก็ถือว่า โอ้ นักแล้ว แต่จะมีสักกี่คน ญาติโยม ตี้อยู่เถิง 100 ปี๋อะ เนาะ ดีตี้สุดคือจะไปประมาทนั่นเนาะ เฮ่งทำความดีเข้าไว้ ประการสุดท้าย พิจารณามรณะภัยโดยยกจิตขึ้นมาเข้าสู่ขั้นปรมัตถ์ ขั้นปรมัตถ์คืออย่างใด คือพิจารณาว่าขณะแห่งชีวิตของสัตว์ตังหลายนี่มันสั้นเนาะ ชั่วความเป๋นไปแห่งจิตดวงนึ่งเต้าอั้น จิตนี่เปิ้นเกิดดับเกิดดับอยู่ เป๋นชวนะ เป๋นดวงเกิดดับ เกิดดับ เกิดดับ เกิดดับต่อเนื่องกั๋น เมื่อจิตดวงนี้ดับ จิตดวงนั้นเกิดต่อ นะ สัตว์ย่อมได้จื้อว่าดับ คือต๋าย เนี่ย เพราะธาตุสี่นี่เป๋นส่วนของฮูป ส่วนตี้บ่ใจ้ฮูป เปิ้นก็ฮ้องเป๋นนาม ตี้มันบ่มีส่วน ถ้ามีส่วน ส่วนเป๋นธาตุสี่ บ่ว่าจะเป๋นอะหยังอะ บ่ว่าดินน้ำลมไฟก็ว่า มหาภูตรูปกะอะหยังกะ จะเรียกอย่างใดก็ต๋าม ก็มาลงฮูปกับนาม ถ้าเฮาพิจารณาเถิงขั้นปรมัตถ์ เฮาก็จะเข้าใจ๋ว่า เออ ชีวิตเฮาก็เป๋นเพียงฮูปกับนามเต้าอั้นนะลูก บ่มีป้อจาย บ่มีแม่ญิงดอก บ่มีอธิบดี บ่มีรัฐมนตรี บ่มีป้อก๊า บ่มีพระสงฆ์ บ่มีอย่างใด เป๋นฮูปเป๋นนาม นะ คือมีใจ๋ เป๋นตั๋วควบคุม เมื่อเวลา ถอดจิตนี่เนาะ เมื่อเวลาละจากขันธ์ตั๋วนี้แล้ว ก็เหมือนต้นไม้ต้นฟืนเต้าอั้นเนี่ย ตี้ถูกทิ้งไว้ในป่า เถิงแม้จะต้องเอาไปเผาไฟก็เป๋นเจื๊อเพลิง เต้าอั้นเนี่ย เนาะ พระพุทธศาสนาอันมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ประสงค์หื้อพุทธบริษัทตังหลายหมั่นเจริญมรณานุสติอยู่เป๋นประจ๋ำ หื้อตั้งอยู่ในความประมาททุกลมหายใจ๋เข้าออก เพราะชีวิตมนุษย์เฮานี่แสนสั้น เพียงแค่ว่าลมหายใจ๋เข้าออกตี้ป๋ายจมูกเต้าอั้น ป๋ายฮูดังเนี่ย บ่ได้ยืนยาวอย่างตี้เฮานึกกั๋นโล ก๋านพิจารณาเถิงก๋านพลัดพรากจากกั๋นไป เป๋นสิ่งตี้เฮาจะต้องพิจารณาโดยแยบคาย โดยละเอียด พิจารณา ดีๆ เมื่อเหตุก๋ารณ์นั้นปรากฏต่อหน้าเฮา ประสบด้วยตั๋วเอง เฮาจะเป๋นคนตี้บ่หวาดกั๋ว เฮาจะเป๋นคนตี้ยอมฮับกับสถานก๋ารณ์นั้นได้อย่างสงบ ด้วยใจ๋ตี้ผ่องใส แล้วก็จากโลกนี้ไป อย่างเป๋นผู้ตี้มีชัยชนะ แต่อย่าลืมหลักไว้ อย่าลืมหลัก หลักนี่คือหยัง หลักตั๋วนี้คือถ้าใจ๋เศร้าหมองก็ไปทุคติ ถ้าใจ๋ผ่องใส ก็ไปสู่สุคติ ตั๋วหลักคือตั๋วนี้ นะ เมื่อเฮามีชีวิตอยู่ เฮาก็ขอหื้อตั้งใจ๋ทำความดี สั่งสมบุญบารมีกั๋นเต๋มตี้ แข่งกับเวลาตี้เหลืออยู่น้อยไปทุกขณะ มรณะภัยคืบคลานเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหื้อเฮาหมั่นตี้จะปฏิบัติธรรม วันศีลวันพระนี่เป๋นตั๋วเตื๋อนสติเฮาจัดดีอะ ญาติโยมเน่อ แต่งเครื่องแบบจาวพุทธ แล้วก็ปฏิบัติตั๋วเอง เป๋นเครื่องยืนยันมั่นใจ๋ หื้อคะแนนตั๋วเอง หื้อประกาศนียบัตรตั๋วเอง ว่าเฮามีความปลอดภัย เมื่อเฮาตั้งอยู่ในความประมาท เฮาก็จะมีความฉลาดในก๋านดำเนินชีวิต ถ้าเฮาตั้งอยู่ในความประมาท เฮาจะบ่มีความฉลาดในก๋านดำเนินชีวิต นะ ศรัทธาญาติโยม ผ่อเวลาแล้วก็ปอละบ่เนาะ จะเดียวจะนักล้ำไป ญาติโยมฟังก็จะไหลหนี โห ฟังไปฟังไปบ่ใค่ฮู้เรื่อง บ่เหมือนตะวาเหาะ ตะวานี่ โอ้ ได้ใค่หัว ได้ม่วน นี่นะ ก็ผสมผสานกั๋นไป ญาติโยม เนาะ จะไปกิ๋นก้าอย่างเดียว ก็เอาผสมกั๋นไป วันนี้หนักหน้อย วันพูกเบาหน้อย อี้นะ ก็แตกต่างกั๋นไปละ แล้วแต่เนาะ เอาละ ญาติโยม ต่อไปนี้ก็จะมาวางสายละกั๋นเนาะ ฟังญาติโยมหื้อเปิ้นโทรมา 0998366322 เอ้า ใผจะโทร ฟังแล้วเป๋นอย่างใด ปอจะนึกได้ก่อ ปอจะพิจารณาได้อย่างใดพ่องหา เจริญปอน ไหว้สาท่านพระครู อ้าว ว่าจะใด แม่ประภัส ทุนชาติเน่อ ฮะ แม่ประภัส ทุนชาติ แม่ศูนย์เน่อ อ๋อ แม่ศูนย์ เจ้า ฟัง เจ้ามาละอีก ฟังกู้ต๋นกู้องค์นะ แต่บ่ได้โทรไปได้ แต่เปิ้นโทรเข้าแอดอะ ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนขนาดเจ้า อ๋อ ดีละ โอ้ คติสอนใจเรื่องความต๋ายนี่เนาะ ก็เจริญไป จำเริญไปเรื่อยๆ เจ้า คนเฮาบ่ได้ต๋ายเหมือนกั๋นกู้คนนะ อยู่ดีมีสุข สาธุ เจ้า สายต่อไป กราบไหว้สาพระอาจารย์เจ้า อ้าว อันนี้ ยมพร ป่าเส้า อุโมงค์เจ้า ป่าเส้า อุโมงค์ ละปูน เจ้า วันนี้ได้ความฮู้จัดนักเจ้าพระอาจารย์ เรื่องหยังพ่อง ยมชอบฟัง สาระนี่นักๆ เจ้า เขาจะได้ฮู้เถิงว่าชีวิตของเฮาเนี่ยสั้นนักเจ้า รีบขวนขวายสร้างกุศล สร้างอริยทรัพย์ภายในนี่นักๆ เลยอะเจ้า เพราะว่าก๋านเกิดเป๋นทุกข์ร่ำไปจ้ะ พระอาจารย์ ถ้าเป๋นทุกข์เจ้า สังขารที่เราไม่เที่ยง เป๋นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยเจ้า โอ้ ดีแต๊ก่า เจ้า 100 ปี๋ก็เถิงจะหาเถิงเจ้า ชีวิตเฮาเนี่ยเจ้า แน่นอนตี้สุด จะอยู่ได้สักเต้าใดเจ้า เฮาอยู่เถิงวันนี้ เฮาต้องทำ ขวนขวายบุญกิริยาวัตถุ อย่างน้อย 10 ประก๋าน เฮาก็ทำได้ตั้งแต่ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาเจ้า นักปฏิบัติธรรมต้อง โอ้โห พิจารณาลมหายใจ เข้าออก เพราะว่าชีวิตนี่นะสั้นนัก สั้นมากน้อยเดียว เพียงลมหายใจเข้าออก ถ้าหายใจเข้า หายใจออก มันก็ต๋ายเหมือนกั๋นเนาะ เจ้า พระอาจารย์ เจ้า เออ ดีแล้ว อนุโมทนา สาธุ กราบไหว้สา อีกา เจ้า ปอจะจ๋ำได้อีกก็ดีใจ๋แล้ว อ้าว กราบไหว้สานมัสก๋านเจ้า ท่านพระครูเจ้า โทรจากตางใด แม่อินทนิล สุทธิ อยู่แม่สูนน้อย เมืองฝาง เน่อเจ้า อ๋อ โอ้ วันนี้ธรรมะแค่นม่วนแหละ แต่ว่าก่อน เออ อันกะ เดี๋ยววันพูกบ่ได้นี้ ก็เพราะไปนอนวัดอยู่ วันพูก นอนวัดบ่ขาดอะ เจ้า บ่ขาดสักศีลนะ เดี๋ยวอยู่บ้านหุงบ่ใจ้ อันวันเดือนบ่ต่างบ่จ๋า เฮาก็ไหว้พระสวดมนต์ เฮาได้เมื่อเจ๊าก็เอาเมื่อแลง ได้เมื่อแลงก็เอาเมื่อเจ๊า แต่มันจะบ่ขาดสักวันเอี้ยกะ ดีแล้วกะ ดีแล้วกะ เอาเกียมไปเอี้ยกะท่าน โอ้ มันอยู่คนเดียวนะ อย่าไปเวลาใดบ่ฮู้ อ๋อ อนุโมทนา ก็มันเป๋นก๋ำลังใจ๋คนเฒ่าจัด อย่างเงี้ยนี่นะ เชิญเจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว โอ้ ดี เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ ขอบคุณ นักเจ้า เจ้า สาธุ สาธุเจ้า แม่ ไหว้สา สูนน้อย 0998366322 เจริญปอน ไหว้สาท่านเจ้าครับ เอ้า จากตางใด พ่อบุญเพียบ บ้านไก่เทียนครับ โอ้ ไก่เทียนนาน้อยอะ ครับ เออ แต๊กะ เปิ้นเปิดตะวาแล้วเหรอ เออ เปิ้นเปิดวา โอ้ ง่อมงันหาท่านเจ้าขนาดนักครับ เงียบเหงาง่อมหาเนาะ ครับ อยู่ใดกะมาถามตี้ แหม กึ๊ดเติงหาเนาะ ครับ กึ๊ดเติงหาท่านเจ้าขนาดนัก ตี้เฮาได้ทำบุญร่วมกั๋น ก็เลยได้ปะได้ปบกั๋นกั๋นครั้ง เลยเงียบหายไปนะครับ กึ๊ดเติงหา ง่อมหา กึ๊ดเติงหาท่า นเจ้า ทำบุญกิ๋นตานเนี่ย ก็ได้กิ๋นตานร่วมกั๋น ให้ได้ทำบุญร่วมกั๋น เฮาได้เกิดจาติใดปะใดกับภพใด ก็ได้ปะได้ปบกั๋นกับท่านเจ้านะครับ โอ้ ยิน ดีเน่อ ครับ อนุโมทนา สายต่อไป ไหว้สาท่านเจ้าครับ นาน้อยเมืองน่าน สายต่อไป 0998366322 เจริญปอ น เจ้า ไหว้สาเจ้า ต้านพระครูเจ้า โทรจากตังใด อ๋อ โทรมาจากเสาหิน แม่เม็ดเน่อเจ้า เสาหิน แม่นิด เจ้า แม่เม็ดเจ้า แม่เม็ด แม่เม็ดสมร่าง ไอ้เนี่ย อ๋อ นามสกุลสมร่าง เสาหินเมืองฝาง ดี มุกอะ ละ ตี้ได้ฟังกำสอนของต้านเนาะ ฟังก ำ กำพระพุทธเจ้าเปิ้นเอามาสอนเฮาเนาะ เออ แม่ก็เกียมตั๋วเกียมใจ๋เหมือนกั๋น แบบ ขอหื้อไปอย่างสว่างเนาะ บ่หื้อได้ไปมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวก็เซาะหาบุญกุศลนะ อายุก็ 70 ป๋ายแล้วเจ้า เออ ดีละ ดีละ ฟังไปตึงวัน ตึงวัน เจ้า แก่ไปตึงวัน ตึงวัน กำเดียวก็ค่ำ กำเดียวก็แจ้งเน าะ ฟังสถานีไหน สถานีวัดพระบาทเนี่ยกะเจ้า อ๋อ พระบาทอุดม เจ้า เจ้า วันนั้นนั่น แม่ก็ไปลูก ปู้นน่ะ วัดดอนจั่นน่ะ อ๋อ ไปตวยแม่จงดีเขากะ เจ้า ไปรถสี่คัน วัน นั้นน่ะ เออ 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 ต๋อนนั้น ไปแอ่ว เช็คแล้วไปแอ่ว สองวัด วัดม่อนจอมพอกับวัดห้างต่ ำ อ๋อ เออ ไปทำบุญนั่นน่ะเจ้า ดีแล้วเนาะ เจ้า โมทนา เจ้า ไหว้สานะเจ้า สาธุ ยกฉัตรก็ไปแถม เจริญปอน ปิดวิทยุก่อน โอ้ บ่ฮู้เรื่องละ วางก่อน เจริญปอน น้องเบลครับ อ้าว น้องเบล ว่าจะใด โอ้ วันนี้ฟังแล้วก็ โอ้โห วันนี้ได้ความรู้อย่างมากมาย น้องเบล 104 เนาะ คือถ้าเฮา ครับ อย่างผมนี่ มันก็ถูกใจ๋ผมเหมือนกั๋นนะ พูดถึงว่า ก๋านทำบุญนี่เปิ้นบ่บังคับใผ แต่ว่าเฮาทำตั๋วเฮาเองนี่ ใผทำของใผได้ครับ เนี่ย อย่างผมไปกาดบ้านเหย้าเนี่ย ผม ผมก็ถามแม่ก๊าเปิ้นเนาะ เอ๊ะ พระเจ้าอยู่ตรงไหนพ่อง ครับ อันนี้ผมจะทำบุญ เออ ก็จุดไปทำบุญทำอย่าง ผมทำทุกวันจนบ่ขาดเลยนะครับ ดีแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันพูกวันศีลก็จะทำแหม โอ้ อนุโมทนา ทำหื้อป้อผม อย่างผมเนี่ยครับ โมทนาบุญโตย เฮาก็สะสมเสบียง เฮาก็จะบ่มีกิ๋นในต่อๆ ไปนะ แน่นอน แน่นอน เฮาก็ต้องรอจ๋นเฒ่าจ๋นแก่ รอเฒ่าแก่นี่ ได้อ่อ มันตันอ่อ โรคเฮาก็จะถามหา เออ เจ็บแล้วมันไปไหนบ่ได้แล้ว อย่างนะครับผม ฟังเข้าใจ๋ดีนะครับ ยินดี สาธุ น้องเบล สายต่อไป 0998366322 เจริญปอน เออ ไหว้สาเจ้า ต้านพระครูเจ้า อ้าว มอมอกะ เจ้า มอมอ แม่มา มอมอ ขี้เหล็ก แม่มา เจ้า ขี้เหล็ก ต้านผู้สูงอายุเปิ้นยังไปทำวัดทำวาเนาะ ข้าเจ้าเสียละอ่อน เจ้ายังไปทำ เนี่ย โอ้ ดีแล้วกะ ไปเลย เออ ดีตี้สุดแล้ว เฮาไปทำ เฮาบ่ฮู้วันข้างหน้าแล้วเนาะ เฮามีวันนี้ เฮาวันพูกมันจะมี ก็นั่นกะ บ่ฮู้เนาะ ก็นั่นน่ะ ไปเต๊อะ ดีละ อนุโมทนาตวย เป๋นบุญ เจ้า เป๋นบุญ เป๋นกุศล เจ้า สาธุ ญาติโยมตังสารภีเนาะ วันอาทิตย์ตี้ 6 กันยา ก็ไปร่วมฟังธรรมกั๋น ตี้วัดหัวดง ต๋ำบลขัวมุง อำเภอสารภี งานบำเพ็ญกุศลศพประจ๋ำเดือนกันยา หลวงป้อพระครูวิสุทธิ์ประภากร ครูบาอินทร์โสมประภากาโล อดีตตี้ปรึกษาเจ้าคณะต๋ำบลขัวมุง อดีตเจ้าอาวาสวัดหัวดง อาตมาก็จะได้ไปเนาะ แสดงธรรมตี้วัดหัวดง หัวดงสารภี วันตี้ 6 วันตี้ 6 กันยาเดือนหน้าเนี่ยกะ ทุ่มเกิ่งเนาะ เมื่อคืน เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ต้านอาจารย์ จากตังใด จากพุทธนิมิตรเจ้า โอ้ พุทธนิมิตรจอมตองนี่เนาะ เจ้า เจ้า ก่ำลังลกหญ้าอยู่เนี่ย โอ้ เจ้า เต้นโทรตั้งแต่เจ๊าละ เมินลำได้ยินโทร เจ้า เออ โอ้ ฟังอยู่ตึงวันเน่ ได้ยินชัดดีก่อ ชัดดีเจ้า ห้วยตองสักนี่นะ เจ้า เจ้า ห้วยตองสัก เออ อีกา บ้านเจ้าก็ชัดจักดีเนาะ ต้องโทรหากั๋นพ่องเน่อ เจ้า อัน โอ้โห ท่านอาจารย์เจ้า หืม แล้วไม่ได้ละเตียน เขาจะไปปิ๊กไปเป๋นสถานีของเขาอย่างตะ ก้อ ก็อันเดียวเนี่ยก่ะ ใจเย็นๆ ก่ะ ใจเย็นๆ เด้อ ลุงหนานลุงน้อยเขาอย่าง เดี๋ยวเขาฟังจน เออ อันนี้มันก็ไม่ได้ฟัง ฟังลุงหนานลุงน้อยเขาอี้นะ เจ้า ใจเย็นๆ ไม่หมดเด้อ ไม่หมดพุทธนิมิตนะเจ้า สาธุ เจ้า แต่วันนั้นไปวัดฝายหินนะ อันไปตี้อันนั้นไม่ได้ไปกับพ่อสก อย่างเงี้ยเขา เมือง แต่ว่าเมืองแหงนี่ค่ะ เวียงแหงอะ เออ เวียงแหง เวียงแหง ไม่ได้ไปสักคำ เป๋นหยัง โอกาสหน้าเนาะ รถมันเต๋ม เดี๋ยวก่อน เออ โอ้ย ล่ะ มึงจ๊าลำไปอะ จ๊าไปหน่อย เดี๋ยวมึงถามมึงกับปะตอบ เตื้อหน้า เจ้า เตื้อหน้าเน่อ เจ้า โอ้ โอกาสหน้า เข้าใจดีนะเจ้า ฟังอยู่ เน่อ สาธุ เจ้า สายต่อไป เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ฮัลโหล กราบไหว้สาพระอาจารย์เจ้า อ้าว โทรจากตังใด อ๋อ จอมตองเจ้า โอ้ วันนี้เหนียวแน่นดู จอมตองนี่ เจ้า บ้านหยัง โอ้ แต่เพิ่งจะโทร 3 รอบมาติดกันเลย เออ ไม่ได้โทร อยู่บ้านหยัง ฟังทุกวันนะ เจ้า เอ๊ะ บ้านหยัง เจ้าเลย ไหนก็เจ้า บ้านอะหยัง อ๋อ อ๋อ หมู่บ้านสันตึงนี่เจ้า อ๋อ สันตึงนี่มันไปไก๋อย่างนี้เนาะ เจ้า ฟังกั๋นไปตึงวันเน่อ เจ้า เจ้าก็สวดมนต์ อนุโมทนาทุกวัน ไหว้พระสวดมนต์ เดินจงกรมเจ้า วิปัสสนากรรมฐาน ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้า อนุโมทนาบุญโตย เจ้า สาธุ ดีใจด้วยเจ้า สาธุ อาจา รย์ สาธุเจ้า ฮูกก็มาแถม มาเจ๊าก็มาแถม 16 นาฬิกากับ 53 นาที เหลือเวลาแถม 7 นาที 0998366322 เจริญปอ น กราบไหว้สาเจ้าท่านพระครู จากตังใด โยมแม่บุญพิน โรงพยาบาลล้านนา เจ้า อีกา แนะนำตวย เจ้า วันพูกตอนบ่ายได้ฟังท่านพระครูจะไปปฏิบัติธรรมเด้อ อา ตมาก็ได้จัดวันพูกจะหื้อตุ๊ลุงยอง เจ้า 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 ตุ๊ลุงยองแตน เจ้า เจ้า เจ้าก็ฟังท่านพระครูอยู่ คนว่า เฮ้อ เฮ้อ ไปว่างๆ ก็ไปทำบุญน่ะ อันพวกคุณอันอายุเขาอยู่ถึงไม่ถึง 100 ปีหรอก ทำบุญจะบ้าง ว่างๆ ก็ไปทำบุญ น่ะ แม่นนะ กำลังใจเจ้า สาธุ ก็บัดนี้ ถ้าว่า จ๋าว่าอี้นะ สมมุติวันพูกอัน ถ้าตุ๊ลุงยองก็ว่า โอ้ ผมก็บ่ได้อยู่ วันพูกจะหื้อชมรมน้อยหนานมาจัดรายก๋านเนาะ น้อยหนานเวียงป่าเป้า แต่ก่อนก็มีผังรายก๋านเปิ้น ขึ้นสีขาวเปิ้นมี เปิ้นมีวันจันทร์กับวันพุธ บ่าย 3 ถึง 5 โมง วันพูกนี้จะลองผ่อก่อน ถ้าตุ๊ลุงยองบ่ได้อยู่ก็ยกหื้อชมรมน้อยหนานเวียงป่าเป้าเนาะ แตนไปก่อนวันพูกนี้ ดีเหลือเอาเทปแห้งเข้าใส่เนาะ เป๋นรายก๋านสด ก็จะมีเพลงพ่องนะ สาระผสมเพลง ถ้าอย่างใดก็ขออภัยแตนล่วงหน้าเนาะ ถ้าตุ๊ลุงยองว่างก็ตุ๊ลุงยองแตน ถ้าตุ๊ลุงยองบ่ว่างก็ฟังน้อยหนานเวียงป่าเป้า เจริญปอน ไหว้สาเจ้า จากตังใด ตะโคเจ้า โทรจาก ตังอยู่เน่อ โทรจากไหนแม่ โทรจากบ้านสันป่าเหงละปูนเจ้า โอ้ สันป่าเหงยังได้อยู่กะ เจ้า โอ้ ได้ยินดีเจ้า ฟังคลื่นหยังนี่ ฝายหินกะแม่ ได้ยินชัดทีเด้ โอ้ ดีกา เปิ้นได้ยินชัดอีกก็โมนนี่เนาะ เจ้า โมนใจ๋ อ๋อ สุขอกสุขใจ๋ สาธุ จ้ะ สุขอกสุขใจ๋ สาธุ สาธุ เจ้า สาธุ เอาละเนาะ เอาตึกแม่อุ๊ยนี่เปิ้นอยู่สันป่าเหงว่า ขอบคุณเน่ออุ๊ยเน่อ ขอบคุณ เปิ้นยังอุตส่าห์โทรมาหาอยู่เนาะ แม่อุ๊ย ป้ออุ๊ย คนเฒ่าคนแก่ เอ้า ทวนสายก่อนเนาะ สายแรกนี่ แม่บัวพัด แม่สูน สายตี้สองก็ป้าเศร้าอุโมงค์ สายตี้สามแม่อินทนิล แม่สูนน้อย